Va ora in onda Casa Stipancich. Edizione straordinaria! Edizione straordinaria! E cosa xe sta roba? La sigla, Ciano, dai. E no, come? No xe quela che xe de solito, eh? Sì, va ben, logico, perché xe Nadal, no? Bon, eh. Ma sì, dai, adeso te speti un atimo e comincia. Sì, go capì, però xe Nadal. Ma sì, giusto un atimo che femo i auguri a tuti quanti, dai. E alora? Adeso comincia, dai, eco. Eccoci, allora, siamo qua anche di domenica, ciò. Eh sì, dai, Ciano, cosa vuoi? Bisogna festeggiare in famiglia, no? Sì, sì, giusto, però, bon, va ben. Ma sì, dai, siamo qua tutti e tre e salutiamo chi che ci ascolta, no? E bon, ma cosa dobbiamo fare? Facciamo i auguri, no? E bon. Ognuno di noi fa gli auguri e poi buono. Va ben. Incomincia tu, dai, Ciano. Alo. Ok, bon, tanti auguri, paguri, così. Può bastare? Ma no, dai, Ciano, gli auguri di Nadale E quei? bisogna farli come che si deve. E bon, allora, auguri, buon Nadale, fate i bravi, magnate i panettoni. Eco, così, bravo. Bevete spumantino, però senza fare sbrodighezi, mi raccomando, eh. Sì, giusto. Adesso fai tu, dai. E bon, allora, tanti auguri a tutti quanti. E se andate in giro, mi raccomando, state attenti. Eco, te pareva. Coverzetevi bene, che c'è zima, e bon. Bon, bon, va ben. Adeso toca a Brian, no? Eh sì. Dai, Brian, fai anche tu gli auguri di buon Nadale, come che ti ho imparato. Su, alo, dai. Ecco, benon, ara. Za finì? Sì, Ciano, xe finì adeso. Ma come? I auguri? Li gavemo apena fato, dai. Sì, mi e ti, però Brian? E cosa te vol? Lui xe solito, ciacoleta. E bon, va ben, ma adeso quando tornemo? Domani, come al solito, come ogni lunedì, Ciano. Ah, anche domani? Ma sì, dai, normale. Ciò, mi no capiso sta roba. E no, no te capisi, no te ga fato scole.